Anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang met wa, ñu ƀôn sang khăp ing. Tơlơi anai kơ mơi kiăng yơh lĕ ruă ruê kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang, kơ ta lu tui duah, tui tơña, yua dah abih bang bruă. Anŭn anai phung thâo hluh, tui duah, tui kơsem kơ bruă anai, ƀu djơ̆ bruă anai ôh. Kơ tơlơi ta dŏ ngă hlŭn, mơ̆ng rơnŭk hlâo dih kơ truh tơl anai. Yua anŭn met wa, kơ tơlơi ngă hlŭn anŭn lĕ, hiư̆m pă ta ƀuh. Tơlơi kơ ngă hlŭn anŭn lĕ yua dah abih bang bruă anŭn ta ƀu thâo kơ tơlơi hơdip kơ ta pô, kơnơ̆ng ta hơdip tui kơ arăng đôč. Yua hơget lĕ ta kiăng lĕ ta hơdip tui kơ arăng anŭn met wa. Ta hơdip tui kơ arăng đôč anŭn tui ƀing ană mơnuih plơi pla tui duah tui tơña ri kơ anai, kơ ruă ruê anai. Yua ană Jrai ta mơ̆ng đưm dih anŭn ƀu thâo krăn ôh kơ tơlơi mơak. Kăn thâo ƀuh lĕ kơ tơlơi kơtơnap. Thâo mă kiăng ƀơ̆ng guah tlam đôč. Yua hơget lĕ, kơ tơlơi anai kâo hmâo ƀuh lĕ kơ ta pơñik tơ̆ng kơ ană ƀôn sang plơi pla ta pô ôh ayŏng adơi ah. Ană Jrai rơbê ta tơpă đơi, ƀu thâo hưp ham, ƀu thâo tluh, ƀu thâo čang kơnăm ôh. Ih lăng yơh ană ƀôn sang ta đưm đă dah hlâo dih, ta mă hrah hyu. Ta mă djă dlê, ƀu kual lŏn ôh. Pă ih nao pă ih dŏ. Ih nao čơƀai, ih nao dlê ƀai, ih čŏng, ih ngă mă sa thŭn, ih lui. Hlâo thŭn sa thŭn lui, ih nao ngă mă kăn dơ̆ng. Yua rơnŭk anŭn lĕ, rơnŭk ană čing Jrai, ta ƀiă tơpul mơnuih. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Anŭn kơ tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă. Tơlơi anai. Yua anŭn arăng thâo kơ ană mơ̆ng tơña ƀôn sang ta. Hmâo tơlơi khăp, tơlơi mơneč kơ ta ƀu hmâo ôh. Mă mơ̆ng ta đưm dih, yua ta yŏng tơlơi kơpă. Yua anŭn kâo ƀu dŏ ƀơi tơlơi kơmrŏng ih ƀuh rup pơtlon ih thâo. Jing ƀu hmâo tŭ tam sĕ hăng tơlơi čim brĭm lŏm nơ̆ng. Hŏk mơak mai đôč. Ƀu hmâo pô hlơi sua ôh. Yua anŭn ră anai, Ơi Adai rŏng pơsuh pran jua kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta brơi ta thâo krăn. Brơi ta thâo kiăng kơ kơnăm, brơi ta thâo wai lăng lŏn ala ta pô. Tơdah ƀu hmâo ôh, sa čô ơi yă amĭ ama plơi pla ta đưm đă dah hlâo dih, ih ba mơñul, truh ơi khua, ơi kơk sô. Ñu ƀu pơdah ôh bruă anai. Hiư̆m pă. Ta tơgiăng hlŭn ră anai, ƀu djơ̆ ôh lĕ mơ̆ng thŭn tơpă. Ră anai ta tơgiăng hlŭn yua tơp năng pơpơhiăp ană Jrai rơbê pô hră ta kăn hmâo lơi. Ană tring ah, ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ. Brơi ta thâo đaŏ kơ Ơi Adai. Công giáo hlơi pia, Prăng pia. Tin Lành hlơi pia, Mi pia. Yua mơ̆ sĕ anŭn. Anŭn kơ tơlơi anai tŭm klôm kơ mơi kiăng ruă ruê kơ abih bang ană ƀôn sang plơi pla ta. Anŭn hiư̆m biă, bruă ta sư thŭn yŭn blan leh. Yua hiư̆m pă lĕ ƀu thâo jing. Ih lu lăng ih ră anai, met wa, ih ƀuh leh. Mơ̆ng plơi pla arăng tơjuă, arăng mă lŏn ala. Ană Jrai rơbê ta, arăng čăm ƀing yua kơ tơlơi đaŏ. Ta đuaĭ pơ čar arăng anai, ta đuaĭ ta kiăng anai ñu. Ƀu djơ̆ ta đuaĭ anai ta pĕt. Mơ̆ ôh. Tơpul ta nao hma, ta kiăng nao mă bruă anai či rŏk yơh. Yua anŭn ană tring ta ƀuh. Kơ tơlơi anai. Kơ tơlơi anai hiư̆m pă, ih ƀuh ană Jrai rơbê ta truh pă čar rơngiao. Hơget ñu ngă? Ñu gum gôp mơ̆. Lăm 1000 čô kơnơ̆ng dua čô, klâo čô thâo gum gôp, thâo pơmĭn kơ bruă đĭ čar. Tŭm anŭn hiư̆m pă. Gum gôp lĕ mĭn ah tŭt mă bruă kơ Mi. Mă bruă Mi tŭt kŏ tŭt lŏn yơh, ayŏng adơi ah. Yua anŭn ñu pơtai hrơi. Anŭn tơlơi anai ƀu djơ̆ ôh mơi lĕ ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀu thâo khăp, khăp yơh lŏn čar samơ̆ kơ ƀu hmâo pô pia lan. Yua anŭn ană tring ah, kâo pap ñe kơ mơi yơh tơlơi ruă ruê anai. Tơl ruă anai dơ̆ng hiư̆m pă. Pô git gai wai lăng hiư̆m pă, kơ lĕ kai mơ̆ ƀu thâo wai lăng, ƀu hmâo kơčum tơdruă ôh. Nao truh pơ Mi leh. Nao jơnum hĭ sang Mi. Nao jơnum hăng Mi đôč. Hiư̆m pă, ƀu thâo gum gôp ôh. Nao jơnum hăng Mi, pơyơr prăk hĭ kơ Mi. Pơ anai čơrê pê ta dŏ hăng Yuan hăng anai hiư̆m pă, ta ƀu kăn gum gôp lơi sang jơnum ta pô, nao jơnum hăng Yuan mơ̆n. Pơyơr prăk hĭ kơ Yuan. Ta ƀu pơpŭ dŏp ôh ta pô. Pơ tơdah ta thâo mĭn, met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Khă dah ta truh pơ Mi tŏ, khă dah ta truh kơ ta dŏ lăm čar ta pô tŏ, ta hmâo pô gơ̆ bruă. Ană ƀôn sang dah, hŏk ƀă kơ mă, dah tha sa čô thâo, pơgơ̆r bruă tui rơnŭk hiam thâo dah hlâo dih ƀuh. Ih ƀuh rơnŭk hiam thâo hlâo dih anŭn lu pơmă arăng gum gôp kơ prăk, hiư̆m pă lĕ hăng tơlơi prăk mơ̆n. Pô prăk anai hiư̆m pă. Pô djă sang jơnum đôč či thâo. Mă mơrŭng kơ tơlơi prăk yơh, čơlah čơlông. Đa lĕ ƀơ̆ng prăk tơ anai, đa ƀơ̆ng prăk tơ, tơ kơ ƀuh arăng đăng đĭ ƀơ̆ng YouTube, ayŏng adơi. Đa tuh kơ hiam thâo yơh ƀơ̆ng prăk, ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ tơlơi anai. Kâo kăn lĕ lĕ hiam thâo, ƀu djơ̆ ñu mă prăk, hiam thâo djơ̆ ñu mă prăk. Kâo kăn lĕ lĕ ană triu ƀu djơ̆. Anŭn tŏ kâo hmâo tŭ kơ rơwê lu wơ̆t ană ayŏng adơi ƀôn sang ta. Ih ƀuh. Sa čô kiăng rơmô. Rơmô ƀơ̆ng pơdai, arăng ƀu thâo ôh rơmô, arăng thâo kơ pô wai rơmô. Bruă ta kar kaĭ. Sĭt kơ pô wai rơmô kơ hmâo nao brơi ôh rơmô nao ƀơ̆ng. Samơ̆ arăng prŏng arăng thâo rơmô pô añ ai yơh, rơmô añ ai yơh nao ƀơ̆ng, rơmô añ sê yơh nao ƀơ̆ng pơdai arăng anai yơh. Ră hiam thâo kơ ta. Ƀing mơnuih pơkŏn ngă ƀu djơ̆, samơ̆ hiam thâo kơ yơh mang tiếng yua. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ng pă kơ biă, yua mơ̆ng kơƀah hăng tơlơi jrŏng sai. Kơƀah hăng tơlơi gum gôp. Đuaĭ hyu hmâo pô hlơi čih hră kơnơ̆ng nao mă gơ̆ đôč. Lĕ gum gôp prăk kar kaĭ mă prăk pă jơlan ñu nao, prăk sang jơnum ƀơi ñu tŏ. Mă prăk pơmơtô. Pô čih hră, pô djă ngăn. Čih prăk nao kơ đuaĭ jrŏng sai bruă, sa bit. Djru prăk tơbiă đuaĭ hăng nao gum gôp ƀing ruă tuăm. Tơbiă prăk, prăk lĕ ñu hmâo lu tơbiă. Prăk tơdah ta thâo yua, ñu thâo jing bruă. Tơdah ta ƀu thâo yua ôh kơ tơlơi prăk lĕ, hiư̆m pă. Ñu ba nao kơ ta tơlơi pơrŭng. Ñu ba ta hăng tơlơi pơhil nač, ñu ba hăng tơlơi pơkah gŏp. Ñu ba hăng tơlơi pơñi gŏ tơdruă. Tơlơi prăk hĭn. Yua anŭn met wa. Kơ tơlơi anŭn kơmơi kiăng đung hăng tơlơi yet len lĕ yua ta kơƀah hăng tơlơi jrŏng sai, kơƀah hăng tơlơi gum gôp. Mă ta kơčŏ bruă ñu ka ƀu găl. Ta nao ta kơtơ̆k kơnơ̆ng pơmĭn kơ mă bruă đôč yơh ta pơmĭn ôh lăm hơtô ñu ta mă bruă. Mă mơ̆ rơsa. Dah thŏk jơ̆ng bruă. Tơ hrơi mơ̆ wĕ lăm sa hrơi ta mĭn mă bruă kơ ană ƀôn sang. Ană añ ƀu hrŏ ôh ană añ. Hrơi tơjuh. Ta mĭn kơ pô ih dih. Ta gum gôp ta hmâo 10 čô ta gum gôp lăm sa hrơi, 1 ƀat, pă dah pơthai anai sa čô 1 ƀat. Lăm hơblan hmâo yơh, 10 ƀat, 30 ƀat yơh dih. 30 ƀat dah tĭng anai tơlơi sa prăk, anai Yuan yơh, gah pă dah prăk Mi yơh 1 đô. Ta klâo blan anai ñu, ta lĕ 30 đô wĕ. 30 đô kơ ta mĭn lĕ ta mơ̆ đô. Lăm ha čô anŭn, blan 30 đô. Lăm 10 čô anŭn ƀuh prăk anai yơh. Ta tuh yơh. Thuê yơh kơ sang. Mi, ngă sang jơnum kơ. Kơmpŭ. Anŭn anai kơ mơnuih pơkŏn tơpul hmâo, ta lĕ ruă rơwe, đa biă ta hrăm hrăm ar, ta hmâo Mi anai. Lu kơ trĕč anai ta ƀuh anai. Anŭn kah, prăk pă ñu nao. Ñu nao tài chính kơ phŭn, ta djă prô tô bruă. Leh dơ̆ng nao gôp kơ prăk anih tơpul ƀôn hơkŭm. Prăk mơ̆. Pô đuaĭ hyu kơ prăk mơ̆. Pô djă kơčăp. Pô thủ quỹ, kơčăp pô čih hră. Ană ƀôn sang plơi pla ñu kơčăp yơh. Anai ta dŏ lăng anŭn dah ƀuh tơ anŭn anŭn ñu đưm hmư̆ yơh rơwe. Anai ta ƀuh. Mă bruă pơdŏp hĭ pĭ. Pô hlơi thâo. Tơ tơlơi rŭng anai hiư̆m pă. Kơ ta ƀuh lĕ ană ƀôn sang. Kah ta pô đuaĭ ta pô ƀu djơ̆ ôh ană tring. Yua dah ta rơbat ka ƀu djơ̆ ôh tơng tơi. Plơi pla. Ta rơbat ka ƀu djơ̆ ôh. Yua kơ la ka ƀu djơ̆. Ta dŏ hil nač. Dŏ pơđĭ pô. Dŏ pơprong kơ pô Yuan anai, ta ƀu thâo jing ôh bruă. Pô anai mơ̆n lĕ, pô anai lĕ ƀu thâo ai mơi, bruă mơi ai mơi yơh. Pơ arăng pơtlaih Yuan ñu lĕ mơ̆n dân bàn, dân kiểm tra, dân giám sát. Pơ ta ƀu brơi dân bàn ôh, ƀu brơi dân kiểm tra ôh. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai. Ta jing cộng sản yơh. Anai lĕ bruă gih, anăm tĕk kơ bruă kơ mơi ôh. Bruă mơi ai mơi. Yua mơ̆ ta hiăp tui anŭn. Yua anŭn ayŏng adơi ah, abih bang bruă tơlơi anai. Brơi ta khŏm kra kơ lĕ thun phrâo anai, ta ƀu kra brơi hăng tơlơi miêt hmư̆ wa, wa hmư̆ ană mơnuih, ană mơnuih tui gưt kơ ană ƀôn sang. Ta khŏm hmư̆. Tơpul sa čô mơnuih, ƀu djơ̆ ñu sa čô amĭ, sa čô ama ñu djơ̆ abih bang hmâo mơ̆n ană soh ayŏng adơi ah. Tăp năng plĕnh kơ tơlơi pơhiăp. Tăp năng lĕ lu mơ̆ng bruă ngă ñu ƀu djơ̆ ôh, tui hăng hơdră. Ană ƀôn sang ƀu djơ̆ ñu mlŭk ôh, hmâo tơlơi rơgơi ayŏng adơi ah. Samơ̆ abih bang bruă yua mơ̆ng kơ pô phŭn. Ană ƀôn sang ñu, ñu kiăng ngă bruă ƀuh, anăp ñu kiăng yơh. Pô nao dih pơdăp hĭ, pô nao pơ dih pơdăp hĭ, ƀu kiăng pơdah ôh, hlơi či pơdah, pơdah kơ ta dơ̆ng yơh ayŏng adơi ah. Anŭn tơlơi mơi ruă ruê anŭn kơ bruă kơđi čar hmư̆ mơ̆n ñu. Ih ƀuh ta dŏ pơ Việt Nam dih, tơ̆t kơ mă bruă Yuan ñu dŏ hăng ta lĕ, ta lĕ mă bruă Yuan. Pơ ră anai ană ƀôn sang ta dŏ mơ̆ng arăng tơjuă. Ih ƀuh arăng tơjuă. Nao truh pơ čĕ ngao dih tơ̆t mă bruă arăng mơ̆n. Pơ ta bruă ta hmâo mơ̆n đa truh tha kơ ƀuh đa miêt đa wa. Đa djai luč hĭ đôč. Yuan ră. Yua hơget lĕ. Mă bruă mơ̆ng drah tơ djai pô. Tơ miêt đa gơ̆ wia kơ djai kơ anŭn. Ih ƀuh gum gôp, pơyơr lu pơmă kơ hmư̆ arăng lĕ. Lu, tơlơi gum gôp hăng kơ ană čư̆, ană ƀôn sang hiư̆m pă. Tơ gơ̆ djai anai hiư̆m pă lĕ. Ƀuh mơ̆. Prăk ta ƀu thâo tơbiă djru kơ ană ƀôn sang, ih lăng. Ta mă prăk ta djru kơ ană ƀôn sang ah. Anŭn ta lĕ. Pô ƀu hmâo ur krao ôh, lĕ ƀơ̆ng. Pô ƀing ur krao lĕ djai đôč. Anŭn kâo kiăng lĕ abih bang bruă ta pơñen. Ta krŭ lŏn čar ta, ta pơngư ta dih, ƀu djơ̆ ta krŭ ƀơi anih Kampuchia, ƀôdah ta krŭ kơ čar Mi ôh ayŏng adơi ah. Ta khŏm rơkâo lŏn Tây Nguyên ta pơngư ta dih, ƀu djơ̆ ta rơkâo čar Kur, ƀu djơ̆ ta rơkâo čar Mi ôh. Ta khŏm pơdah. Đa lĕ ƀuh hă anai ta nao kơ nhân quyền yơh. Ta anăm lĕ ôh rơkâo lŏn čar, arăng hil. Ta nao lĕ kơ rơkâo tơlơi đaŏ. Pô phat kơđi ñu thâo mă ih rơkâo tơlơi đaŏ ñu brơi tơlơi đaŏ, ñu ƀu thâo kăn brơi lŏn čar mơ̆n. Kâo pơpă ih mơi mơnuih kiăng rơkâo lŏn čar pô kiăng krĭ ƀơi pô. Sui thun jun blan laih, mơi ding ngă hlŭn kơ arăng. Yua dah Mi lĕ hiư̆m pă lĕ ƀing ih kiăng anŭn. Yua dah ră anai ƀing mơnuih hmâo tơlơi phiăn. Mơ̆ng tơlơi phiăn anŭn hmâo laih. Tơlơi phiăn Mi ñu pơdah tất cả mọi người sinh ra đều có tự do và bình đẳng, không ai tước lấy quyền đấy. Anŭn tơlơi phiăn hăng Mi lă brơi anŭn. Ƀu ta huĭ hmâo tơlơi anŭn kiăng pơdah huĭ ră thâo. Hiư̆m pă lĕ tơlơi jing anŭn. Tuyên ngôn độc lập hmâo laih arăng brơi laih. Hồ Chí Minh ñu răk tơlơi anŭn mơ̆n ñu kiăng đuaĭ Prăng. Ih ƀuh yơh. Yua Prăng tơjuă tơ ñu, ih ƀuh. Pơ ta pô hă anai ta ƀu dưi pơdah ôh, lui, lui bruă anŭn ta rơkâo tơlơi đaŏ, ta lĕ dĭ čar arăng hil ta Mi kơ ta. Hiư̆m pă mĕt wa, ayŏng adơi. Găl mơ̆ hă. Rơkâo bruă dĭ čar khŏm dĭ čar, tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ. Mơi rơkâo lŏn čar kơ mơi pô, tơlơi đaŏ kơ mơi pô, dĭ lŏn čar pô kiăng krĭ sui thun laih. Ơi yă amĭ ama plơi pla mă djai yua kơ Yuan. Yuan nao mă djai yua kơ Yuan. Mi nao mă djai yua kơ Mi. Prăng dŏ mă djai kơ Prăng mơ̆n đưm đă ră hlâo dih. Anŭn yơh. Yua anŭn mĕt wa ah, kâo pap ñe kơ tơlơi pơhing anai, abih bang djơ̆ ƀing ih mă pơtô, ƀu djơ̆ kâo ta phrăm bit, abih bang tơlơi kâo pơhiăp anai, hăng tơlơi kiăng ta pơkơdơ̆ng bit, anăm pơdăp ôh, abih bang bruă kơ ta kiăng. Yua ră anai dah anai hrơi tuč laih. Hơbĭn ta či djai dơ̆ng. Sui thun jun blan laih ơi yă amĭ ama plơi pla ta djai mơ̆ng tlê tlô. Djai pơ Kur, ơi khua ta djai mơ̆n. Laih dơ̆ng wơ̆t mơthom djai mơ̆n. Djai yua hơget lĕ. Pơ ta hă anai dŏ pơdăp tơlơi yua tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ, hiư̆m tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ kiăng ta klŏm ban hă, tơlơi đaŏ kiăng ta pơdah. Anŭn tơlơi đaŏ ih khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ. Bruă dĭ čar khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ, dĭ čar. Anŭn yơh. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni ta ƀă anih ta ƀuh plơi kâo hơ̆k mơak, mĕt wa, ƀôn sang khăp ing plơi hing prâo, Dega News, mơ̆ng ta ƀă anih ta ƀuh plơi. Bơni biă mă.